Hră Pôl čih mơĭt kơ phung Kôlôs. Kdrêč 1, êlan 1. Kâo gơ̆ Y-Pôl, sa čô khua ƀĭng kna Yêsu Krist tui si klei Aê Diê čiăng, leh anăn Timôthê adei drei. 2. Čih mơĭt kơ phung doh jăk leh anăn phung ayŏng adei sĭt suôr hlăm Krist ti ƀuôn Kôlôs. Brei diih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama drei. Klei Pôl wah lač bi mni. Êlan 3. Hmei bi mni nanao kơ Aê Diê, Ama Khua Yang drei Yêsu Krist, êjai hmei wah lač brei kơ diih. 4. Kyuadah hmei hmư̆ leh klei diih đăo kơ Yêsu Krist, leh anăn klei diih khăp kơ jih jang phung doh jăk. 5. Kyua klei čang hmăng pioh leh kơ diih hlăm adiê, diih hmư̆ leh klei anăn mơ̆ng êlâo hlăm klei blŭ sĭt nik jing klei mrâo mrang jăk. 6. Truh leh kơ diih, msĕ si truh leh sĭt nik tar ƀar lăn ala, mâo boh leh anăn hriê kơ prŏng, msĕ snăn mơh hlăm phung diih, mơ̆ng hruê diih hmư̆ leh anăn thâo săng klei Aê Diê pap tui si klei sĭt nik. 7. Tui si diih hriăm leh mơ̆ng Êpapras, pô hmei khăp mă bruă mbĭt hŏng hmei, ñu jing dĭng buăl sĭt suôr kơ Krist bi ala hmei. 8. Leh anăn ñu brei hmei thâo klei diih khăp hlăm Yang Mngăt Jăk. 9. Kyuanăn mơ̆ng hruê hmei hmư̆ hing klei anăn, hmei amâo mdei ôh wah lač kyua diih. Akâo kơ Aê Diê bi bŏ diih hŏng klei thâo kral klei ñu čiăng hlăm jih klei thâo mĭn leh anăn klei thâo săng myang. 10. Čiăng kơ diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă năng kơ Khua Yang, bi mơak kơ ñu hlăm jih jang klei, mâo boh tŭ dưn hlăm jih jang bruă jăk, lŏ bi mđĭ klei thâo kral Aê Diê. 11. Brei Aê Diê bi ktang diih hŏng jih klei myang, tui si klei myang guh kơang ñu, čiăng kơ diih dưi mâo klei gĭr tŭ jih hŏng klei hơ̆k mơak. 12. Êjai bi mni kơ Ama, pô brei kơ drei klei năng dưi dưn ngăn mbĭt hŏng phung doh jăk hlăm klei mngač. 13. Ñu bi mtlaih drei leh mơ̆ng klei mmăt kiă kriê, leh anăn atăt ba drei kơ ƀuôn ala mtao Anak ñu khăp êdimi. 14. Hlăm Anak ñu anăn, drei mâo leh klei bi tui, klei pap brei kơ klei soh. Klei Krist jing leh anăn bruă ñu mă. Êlan 15. Ñu jing rup Aê Diê, pô arăng amâo thâo ƀuh ôh. Ñu jing pô kkiêng êlâo hĭn kơ jih jang mnơ̆ng hrih leh. 16. Kyuadah hlăm ñu Aê Diê hrih leh jih jang mnơ̆ng, mnơ̆ng hlăm adiê leh anăn ti lăn ala, mnơ̆ng arăng thâo ƀuh leh anăn mnơ̆ng arăng amâo thâo ƀuh ôh. Thâodah phung myang, phung khua, phung khua kiă kriê, amâodah phung mâo klei dưi, Aê Diê hrih leh jih jang mnơ̆ng hŏng ñu leh anăn pioh kơ ñu. 17. Ñu jing pô êlâo hĭn kơ jih jang mnơ̆ng, leh anăn jih jang mnơ̆ng ăt dôk kjăp hlăm ñu. 18. Ñu jing boh kŏ kơ asei mlei, si tô hmô, Phung Sang Aê Diê. Ñu jing klei mphŭn dơ̆ng, pô kkiêng êlâo hĭn mơ̆ng phung djiê, čiăng kơ ñu dưi jing khua hlăm jih jang mnơ̆ng. 19. Kyuadah tui si Aê Diê čiăng, jih klei bŏ ênŭm Aê Diê dôk hlăm ñu. 20. Leh anăn hŏng Krist Aê Diê bi grang leh kơ ñu pô jih jang mnơ̆ng, thâodah ti lăn ala amâodah hlăm adiê, brei klei êđăp ênang truh kyua êrah Krist tuh leh ti kyâo bi kal. 21. Leh anăn phung diih mphŭn dô, dôk kbưi mơ̆ng ñu, jing phung roh hlăm klei mĭn, ngă klei jhat. 22. Ƀiădah ară anei Aê Diê bi grang leh diih hlăm asei mlei kđeh Krist hŏng klei gơ̆ djiê, čiăng bi êdah diih ti anăp ñu jing doh jăk, amâo mâo klei dưi ƀuah ôh. 23. Knŏng tơdah diih ăt dôk kjăp hlăm klei đăo, amâo kpleh mơ̆ng klei čang hmăng kbiă hriê mơ̆ng klei mrâo mrang jăk diih hmư̆ leh. Klei anăn arăng mtô leh kơ jih jang mnuih ti gŭ adiê leh anăn kâo gơ̆, Y-Pôl, jing sa čô dĭng ktang kơ klei anăn. Bruă Y-Pôl đru Phung Sang Aê Diê. Êlan 24. Ară anei kâo hơ̆k mơak hlăm klei knap mñai kâo tŭ kyua diih, leh anăn hlăm asei mlei kâo, kâo bi ênŭm ya klei knap mñai ăt kƀah hlăm klei knap mñai Krist tŭ leh kyua asei mlei ñu, jing Phung Sang Aê Diê. 25. Kơ Phung Sang Aê Diê anăn, kâo jing dĭng ktang tui si bruă Aê Diê jao leh kơ kâo kyua diih, čiăng hưn bi ênŭm klei Aê Diê blŭ. 26. Klei hgăm anăn mdăp leh hlăm jih jang ênuk êlâo, ƀiădah ară anei bi êdah leh kơ phung doh jăk ñu. 27. Aê Diê čiăng brei phung doh jăk ñu thâo klei mdrŏng guh kơang klei hgăm anăn ti krah phung tue, si tô hmô, Krist hlăm diih jing klei čang hmăng kơ klei guh kơang. 28. Hmei hưn klei Krist brei jih jang mnuih răng, leh anăn mtô kơ jih jang mnuih hŏng jih klei thâo mĭn, čiăng kơ hmei dưi bi êdah jih jang mnuih jing klă leh hlăm Krist. 29. Kơ klei anăn kâo mă bruă suăi yua jih klei ktang ñu êjai bi blah. Klei ktang anăn dôk mă bruă hlăm kâo hŏng klei myang. Kdrêč 2, êlan 1. Snăn kâo čiăng brei diih thâo si klei suăi kâo bi blah kyua diih, leh anăn kyua phung dôk ti ƀuôn Laôdisê, leh anăn kyua jih jang phung amâo tuôm ƀuh ƀô̆ mta kâo. 2. Čiăng kơ diñu mâo klei bi mđĭ ai êjai diñu bi mguôp hlăm klei khăp, čiăng mâo jih klei mdrŏng kơ klei thâo săng sĭt leh anăn klei thâo kral klei hgăm Aê Diê, klei hgăm anăn jing Krist pô. 3. Jih jang klei yuôm, klei thâo mĭn leh anăn klei thâo săng mdăp leh hlăm ñu. 4. Kâo lač klei anei čiăng đăm mâo mnuih bi čhuai diih hŏng klei blŭ mplư. 5. Kyuadah wăt tơdah asei mlei kâo êkŭt dưn, kâo ăt dôk mĭn kơ diih, mơak snăk ƀuh klei diih thâo piăt leh anăn klei diih đăo kjăp kơ Krist. Klei hdĭp êbeh dlai hlăm Krist. Êlan 6. Kyuanăn msĕ si diih jum leh Khua Yang Yêsu Krist, msĕ snăn mơh dôk hdĭp bĕ hlăm ñu. 7. Mtrŭn agha, mdơ̆ng hlăm ñu, leh anăn dôk kjăp hlăm klei đăo, tui si klei diih hriăm leh, leh anăn hdơr bi mni kơ Aê Diê nanao. 8. Răng bĕ, đăm mâo mnuih mplư diih hŏng klei thâo hriăm lu, leh anăn hŏng klei blŭ mplư hơăi mang, tui si klei mnuih yăl dliê, tui si klei mưng lăn ala, amâo djŏ tui si klei Krist ôh. 9. Kyuadah jih klei bŏ ênŭm Aê Diê dôk hlăm asei mlei Krist. 10. Leh anăn diih mâo leh klei bŏ ênŭm hlăm ñu, ñu jing khua kơ jih jang phung khua kiă kriê, leh anăn phung mâo klei dưi. 11. Hlăm ñu msĕ mơh diih tŭ leh klei khăt klĭt, amâo djŏ ôh klei khăt klĭt hŏng kngan mnuih, ƀiădah klei khăt klĭt Krist ngă, jing klei bi êngiê mơ̆ng klei myang klei kđeh tluh. 12. Hŏng klei ƀaptem arăng dơr diih leh mbĭt hŏng ñu, leh anăn msĕ mơh diih kbiă lŏ hdĭp leh mbĭt hŏng ñu hŏng klei đăo kơ bruă Aê Diê ngă, pô bi kbiă lŏ hdĭp leh ñu mơ̆ng phung djiê. 13. Leh anăn êjai diih djiê leh hlăm klei soh, leh anăn hlăm kđeh amâo mâo klei khăt klĭt ôh, Aê Diê lŏ bi hdĭp diih leh mbĭt hŏng Krist. Ñu pap brei leh jih jang klei soh drei. 14. Ñu lăm hĕ leh hră nư mbĭt hŏng klei bhiăn bi đuôm drei. Klei bhiăn anăn bi kdơ̆ng hŏng drei, ƀiădah ñu lăm hĕ klei bhiăn anăn hŏng klei ñu pơ̆ng klei bhiăn anăn ti kyâo bi kal. 15. Ti kyâo bi kal anăn ñu dưi hŏng phung khua kiă kriê leh anăn phung mâo klei dưi, leh anăn bi êdah brei jih jang mnuih ƀuh phung anăn. 16. Kyuanăn đăm brei arăng phat kđi diih ôh kyua mnơ̆ng ƀơ̆ng mnăm, amâodah kyua hruê knăm, hruê mlan mrâo ƀlĕ, amâodah hruê sabat. 17. Jih klei anăn jing knŏng êyui kơ klei srăng truh, ƀiădah asei mlei dôk hlăm Krist. 18. Đăm brei arăng mplư diih hŏng klei mgưt luă gŭ diñu pô, leh anăn hŏng klei kkuh mpŭ kơ phung dĭng buăl jăk Aê Diê. Pô anăn knang kơ klei ñu pô bi ƀuh jing mgao amâo mâo klei ôh, ƀiădah knŏng mĭn tui si kđeh ñu tluh. 19. Ñu amâo bi mguôp hŏng boh kŏ ôh. Mơ̆ng boh kŏ anăn jing asei mlei mâo klei hriê kơ prŏng leh anăn bi mguôp mbĭt hŏng anôk bi kkuh leh anăn aruăt kliăng, leh anăn hriê kơ prŏng tui si klei Aê Diê brei. Klei djiê leh anăn klei hdĭp hlăm Krist. Êlan 20. Tơdah diih djiê leh mbĭt kơ klei bhiăn lăn ala, si ngă klei bhiăn anei lŏ mgô̆ diih msĕ si diih ăt jing dŏ lăn ala? 21. Đăm djă dŏ anăn, đăm djiêl, đăm ruêh ôh. 22. Jih jang mnơ̆ng anăn rai luč êjai arăng yua tui si klei bhiăn mnuih mtă leh anăn mtô. 23. Sĭt nik arăng dlăng kơ klei anăn ti êngao msĕ si klei thâo mĭn mtrŭt kơ klei kkuh mpŭ tui si klei mĭn pô, klei ngă luă gŭ leh anăn klei bi knap kơ asei mlei. Ƀiădah klei anăn amâo yuôm ôh čiăng kơ̆ng klei kđeh tluh. Kdrêč 3. Êlan 1. Snăn tơdah diih kbiă lŏ hdĭp leh mbĭt hŏng Krist, duah bĕ mnơ̆ng hlăm adiê ti anôk Krist dôk gŭ leh tĭng hnuă kơ Aê Diê. 2. Mĭn bĕ kơ mnơ̆ng hlăm adiê, amâo djŏ ôh kơ mnơ̆ng ti lăn ala. 3. Kyuadah diih djiê leh, leh anăn klei hdĭp diih mdăp leh mbĭt hŏng Krist hlăm Aê Diê. 4. Tơdah Krist, jing klei hdĭp drei, srăng bi êdah, hlăk anăn mơh diih srăng bi êdah mbĭt hŏng ñu hlăm klei guh kơang. Klei hdĭp hđăp leh anăn klei hdĭp mrâo. Êlan 5. Snăn bi mdjiê hĕ klei tluh dôk hlăm diih tui si klei mưng lăn ala: klei knhông, klei čhŏ mrŏ, klei kđeh tluh, klei čiăng jhat, klei tluh dŏ dô. Klei anăn jing klei kkuh rup yang. 6. Kyua jih klei anăn klei Aê Diê ngêñ srăng truh kơ phung anak amâo thâo gưt asăp ôh. 7. Mphŭn dô, diih jing msĕ snăn êjai diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm klei anăn. 8. Ƀiădah ară anei hwiê hĕ jih klei anei: klei ăl, klei ngêñ, klei măk ƀai, klei mčeh luar, klei blŭ čhŏ mrŏ mơ̆ng ƀăng êgei diih. 9. Đăm blŭ luar hdơ̆ng diih ôh, kyuadah diih toh hĕ leh knuih hđăp wăt bruă ñu ngă. 10. Leh anăn hơô leh mnuih mrâo, mnuih mrâo anăn Aê Diê dôk bi mrâo hlăm klei thâo săng tui si rup Pô hrih ñu. 11. Tinei amâo mâo ôh phung Grĕk amâodah phung Yuđa, mnuih tŭ klei khăt klĭt amâodah mnuih amâo tŭ klei khăt klĭt, mnuih dliê, mnuih Sĭt, mnuih hlŭn, mnuih êngiê, ƀiădah Krist jing jih hlăm jih jang. 12. Snăn kyuadah diih jing phung Aê Diê ruah leh, jing phung doh jăk, leh anăn phung Aê Diê khăp, hơô bĕ klei thâo pap, ai tiê jăk, klei luă gŭ, klei êdu êun, leh anăn klei gĭr. 13. Bi tŭ hdơ̆ng diih, leh anăn tơdah sa čô mâo klei hŏng mnuih mkăn, bi pap brei hdơ̆ng diih, msĕ si Khua Yang pap brei kơ diih leh, brei diih pap brei msĕ mơh. 14. Ƀiădah êgao hĭn kơ jih klei anăn, brei diih hơô klei khăp, kyuadah klei khăp bi mguôp jih jang mnơ̆ng hlăm klei jăk klă. 15. Brei klei êđăp ênang Krist kiă kriê hlăm ai tiê diih. Kơ klei anăn Aê Diê iêu leh diih hlăm sa asei mlei, leh anăn brei diih thâo hdơr knga. 16. Brei klei Krist blŭ dôk bŏ dlai hlăm diih, êjai diih mtô, leh anăn ƀuah mkra hdơ̆ng diih hŏng jih klei thâo mĭn, êjai diih mmuñ klei mmuñ hđăp, klei mmuñ kkuh mpŭ, klei mmuñ doh jăk, hŏng ai tiê bŏ hŏng klei bi mni kơ Aê Diê. 17. Ya mta klei diih ngă, hlăm klei blŭ amâodah bruă ngă, ngă bĕ jih hlăm anăn Khua Yang Yêsu, leh anăn bi mni kơ Aê Diê Ama hlăm ñu. Klei bhiăn kơ phung hlăm sang. Êlan 18. Ơ phung mô̆, gưt bĕ kơ ung diih, kyuadah klei anăn jing djŏ hlăm Khua Yang. 19. Ơ phung ung, khăp bĕ kơ mô̆ diih, đăm ngă khăng hŏng diñu ôh. 20. Ơ phung anak, gưt bĕ kơ amĭ ama diih hlăm jih jang klei, kyuadah klei anăn bi mơak kơ Khua Yang. 21. Ơ phung ama, đăm mngal phung anak diih ôh, huĭdah diñu êdu ai. 22. Ơ phung dĭng buăl, gưt bĕ kơ khua diih ti lăn ala hlăm jih jang klei, amâo djŏ knŏng ti anăp ală diñu ôh, msĕ si čiăng bi mơak kơ mnuih, ƀiădah hŏng ai tiê sĭt suôr, hŏng klei huĭ mpŭ kơ Khua Yang. 23. Ya mta bruă diih ngă, ngă bĕ hŏng jih ai tiê, msĕ si mă bruă kơ Khua Yang, amâo djŏ kơ mnuih ôh. 24. Kyuadah diih thâo leh, diih srăng mă tŭ ngăn dưn mơ̆ng Khua Yang, jing klei mưn kơ diih, diih mă bruă kơ Krist Khua Yang yơh. 25. Kyuadah hlei pô ngă klei jhat srăng mă tŭ tui si klei jhat ñu ngă leh, leh anăn amâo mâo klei yap mnuih mdê mdê ôh. Kdrêč 4, êlan 1. Ơ phung khua, ngă klei kpă leh anăn klei djŏ kơ phung dĭng buăl diih. Kyuadah diih thâo leh, diih msĕ mơh mâo sa čô khua hlăm adiê. Klei mtă mdê mdê. Êlan 2. Gĭr bĕ diih hlăm klei wah lač, leh anăn dôk răng kơ klei anăn hŏng klei bi mni. 3. Msĕ mơh wah lač brei wăt kơ hmei đa. Akâo kơ Aê Diê pŏk ƀăng bhă kơ hmei dưi mtô klei blŭ, čiăng hưn klei yuôm hgăm Krist, kyua klei anăn arăng krư̆ kâo leh. 4. Wah lač bĕ čiăng kâo dưi bi êdah klei yuôm hgăm anăn hŏng klei klă, tui si klei djŏ kâo blŭ. 5. Brei diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei thâo mĭn ti anăp phung amâo đăo ôh, yua mmông diih bi jăk. 6. Brei diih blŭ hŏng klei jăk nanao, bi ƀăt hŏng hra, čiăng kơ diih dưi thâo si klei djŏ lŏ wĭt lač kơ grăp čô. Klei čhưn. Êlan 7. Y-Tisik srăng hưn kơ diih thâo jih klei truh kơ kâo. Ñu jing adei hmei khăp, dĭng buăl sĭt suôr leh anăn găp mă bruă mbĭt hŏng kâo hlăm Khua Yang. 8. Kâo tiŏ nao leh ñu kơ diih kyua klei anei yơh, čiăng kơ diih thâo si hmei jing, leh anăn čiăng kơ ñu dưi bi mđĭ ai diih. 9. Kâo tiŏ nao mbĭt hŏng ñu Ônêsim, adei sĭt suôr leh anăn pô hmei khăp. Ñu jing sa čô mơ̆ng phung diih pô. Diñu srăng hưn kơ diih jih jang klei truh leh tinei. 10. Aristrak jing mnă mbĭt hŏng kâo, mơĭt klei čhưn kơ diih. Wăt Markôs, knai Barnabas, diih mâo leh klei mtă djŏ kơ Markôs. Tơdah ñu truh kơ diih, jum bĕ ñu. 11. Wăt Yêsu, arăng lŏ bi anăn Yutus, mơĭt klei čhưn kơ diih. Hlăm phung khăt klĭt, knŏng diñu mă bruă mbĭt hŏng kâo kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê, leh anăn diñu jing phung bi juh kâo. 12. Êpapras jing sa čô mơ̆ng phung diih pô, sa čô dĭng buăl Yêsu Krist, mơĭt klei čhưn kơ diih. Ñu hur har hdơr wah lač kơ diih nanao, čiăng kơ diih jing khua leh anăn thâo sĭt nik jih jang klei Aê Diê čiăng. 13. Kyuadah kâo hưn bi sĭt ñu mă bruă suăi snăk kyua diih, leh anăn kyua phung dôk hlăm ƀuôn Laôdisê, leh anăn kơ phung dôk hlăm ƀuôn Hêrapôlis. 14. Aê êa drao Y-Luk, pô kâo khăp, leh anăn Dêmas, mơĭt klei čhưn kơ diih. 15. Mơĭt bĕ klei kâo čhưn kơ phung ayŏng adei ti ƀuôn Laôdisê, leh anăn kơ Nimpa, leh anăn kơ phung Sang Aê Diê bi kƀĭn hlăm sang ñu. 16. Leh diih dlăng hră anei, brei arăng lŏ dlăng msĕ mơh kơ phung Sang Aê Diê ti ƀuôn Laôdisê, leh anăn brei diih dlăng msĕ mơh hră mơĭt kơ ƀuôn Laôdisê. 17. Leh anăn lač bĕ kơ Arčip, brei ih bi leh bruă ih mă tŭ leh mơ̆ng Khua Yang. 18. Kâo gơ̆ Y-Pôl čih klei čhưn anei hŏng kngan kâo pô. Brei diih hdơr kơ klei săng đai kâo. Brei klei pap dôk mbĭt hŏng diih.